Ipe doko, lende lah lebe ko je kari. Pokokna nin ko lebe ngasa setahun, la ko gampang-gampang aku muat diberu, si pagi rubat ka aku si. Ida nungai pernah reh aku ku depot enda erbungkus-bungkus isapku, la pernah ena sungkun seleh enda. Pernah me? La pernah me? Lah, paling tembel. Lang, ela tembel ena es tungkure. Ia nungkure. Ndai. Enggo kah dua kali ertembel aku me? Nah, dua kali. Mekin 14.000 harga tembelan ndai. Dikan aku ke Bendungan, sanga lebe ke Bendungan aku, mekin. Kurang 30.000. Kai gida ini? Ya, aku lah kusungkur harga ini. Aku lah kutanya semua, aku lah, sendiri, lah kan? Perlu aku harga ini. Pokokna pernah senang bangku. Ngenca aku di. Enggo ka aku kari tergoda, si. Enggo bagi lah, harus. Bagi cak diberu Nasadani nih, member pas kira nasir dah ini. Ya, aku bawa biasa nih. Ini sini, bahkan akan-akan kutukur akan-akanku ini. Singgu ya tergiur bagi. Beru Mandu he, beru kade he dah, beru Sunda he dah. Kataken mandu he. Sanga lebe bagenda ya. Iya, erdahin rumah makan, mekin mau kataken mandu. Oh. Ya, aku si bawa becak. Mekin. Aku si bawa becak. Ugalah si dak sada wari. 200 terjamin lah ia. Oh, iya. Mekin. Setoranku ras toke 40.000. Nah. Ia idahna aku bujur kel. Kai kebutuhanna kutolong ia. Mekin. Kai kebutuhanku tolongna kah aku. Aku, wah, kutelepon ia. Dek, ningku kai. Aku la lit dak sen sada wari enda, setoranku la tergalar aku ningku. Ah, reh kam ku jenda, ku rumah makan enda, nina. Aku baci kubereken kari setorandu, nina. Berena 100.000 man bangku. Mekin. Berena isapku. Berena sabun mandi. Berena, tukurna lah kerina man bangku. Kuida, aku kele si beru ena, tek. Aku jadikan lah. Sada bulan ngenca kami erteman ras si beru Sunda enda. Sada bulan kami erteman, jenda kami terpasu-pasu gereja. Buka kuasa, babalah ia ku rumah mama. Mama pe keleng atena. Aku suruh kele permenku ndai, nina. Gua kak dulu iko. Jadikan lah, nina mama, ai bage dulu. Kujadikan lah ia. Tanpa orang tuana, orang tua si beru ena, la kuteh, la tehna kami jadi. Tapi enggo kena pasu-pasu mana? Ue, pasu-pasu pe ningen, pasu-pasu gereja ngenca. Ue. Pasu-pasu gereja, la reh keluargana man bang, ras kami. La reh, sada pe la reh. Ena ibu si rumah ena, kami kataken sanga rebi, Bu, ningku, reh kam ku jenda, di acara kami jenda ras adekndu, adek kami ena ningku. We, reh kami ni ala kaka, ala kena jadi reh. Jadi orang tua ni pe la reh. La reh. Istilahna. Gampang kak begini, ningku. Enda lah ia. Jadi si Bendungan lain apa bage sungkunna kah enda ya? Aku emang kan ada kah aku reh jenda. Kai ni, Abang? Nah, uga, Bang, nina, kai ni. Ningku, bikin pestata nina. Adi pesta ena gampang nge ningku. Tapi pestana la si galang seperti si deban ningku. Karena si kitik-kitik denga kita ban ningku. Adi si kitik-kitik, bacilah nina. Baci kam kubantu lebe nina. Bantu sekai sendu ni, sendu bas Bang Beri ah ningku. Lit kah nga 8 juta nina. Sekai ni? 8 juta. 8 juta. 8 juta. Adi senku la lit bas Bang Beri ningku. Aku erdahinku bage nge, enggo kah tehndu ningku. Sekalah dak sada wari adi gundarena ari perudan ningku. Bainlah wa enam trip ia, berarti 60.000 ngenca lit senku ningku. Adi 60.000 me, Bang. Baci nge kutambahi sitik-sitik na, sitik-sitik nari nina. Jadi adi bapak la lit ningku, adi mama lit ningku. Seri nge kita enda nina. Aku pe mama ngenca lit nina, adi bapak la lit nina. Anak ja kin ni? Anak kalih, anak Samosir. Iya, jadi apa kerjanya di sini kau? La kusungkun ena, Bi, la kusungkun. Aku la perlu aku nungkun-nungkun ena, Bi. Pokokna isapku lit. Kau pusing gua mahadui. Iya, aku la mahadui. Lu katakan nih. Ya. La keri dahinna batin. Tenung engko nih, sadar aku adi mahadun, engko kah erdalan aku bas tadi enda. Enda lima mahadun tenung. Aku bage adi mahadun. Maksud aku gini. Kalau mau PKM sekali lagi, cari yang ada kerjanya. Kan nanti kau Ena pe erdahin nge, Bi. Bas kai ini punya Mami. Erdahin teh nunga. Nah. Iya, pakaian-pakaian rapi. Tapi la kusungkun tah erdahin kai. Endah si mejilin ah bajuna pakena. Kalau gutul-gutul mon. Labo gutul. Kira kayak makanya mejile. Labo megutul. Adi megutul ya tadahin, adi megutul. Tuh deh. Pokoknya telitilah kau. Tuhu, Bi, aku katakan rahasia. Adi pesta, pesta-pesta kitik pe baci kubereken man bandu ningku. Tapi adi si kurangna kam la sitambahi ningku. Ue, adi sitambahi, sekai kin sendu, Bang, bas bank BRI ni? 8 juta nina. Aku telu nga erdahinku bagena. Adi lit 80 botol sada wari datku, 80.000 lah gajiku sada wari ningku. Oh, bage, Bang, nina. Ue ningku. Adi 80.000 nga gajindu sada wari, baci kutambahi jadi 25 juta nina. Eh, kam nge, uga? Baci sijadiken, tadingken beru Jawa nina, uga? Kau jangan terlalu cepat bertindak, Tonga. Iya, aku bagi enggo katakan man bandu sangat lebih enggo katakan. Aku enggo putus asa. Aku medem-medem bas luar ah, bas kursi-kursi si dekat wayar, tadi Ayam penyet, ayam penyet. Ah, ayam penyet. Langgananku nge. Ini si ayam penyet si buka baru. Jadi Lah ke rumah. Aku enggo kok 4 wari sanga rebi, medem-medem luar aku. Reh udah sanga rebi. Bagilah beli tak salah cak. Bas celana kundek, medem aku bas luar. Teh gue, enggo ku putus asa ni, kukatakan dua. Gue pinuku. Ula kau bisa pedas bertindak. Lenga kata. Oh, tuhu si katakan dua, tuhu. Tapi aku enggo katakan ras si bendungan dai. Aku enggo katakan ras ia. Dek, ningku. Kai, Bang? Aku enggo lah di orang rumahku ningku. Beru kai, nina. Beru Sunda ningku. Kalak beru Sunda jah ia tading nina. Bas kadena sabara ena ningku. Ue, ia kalak jenda atau kalak jah nina. Ia aslina kalak Bandung ningku. Megin. Kalak Bandung lah lama jile jelmana nina. Ue, tuhu, ningku lah. Iya, pokoknya bergaullah kau dulu lama. Jangan pulang. Makanya apa. Nanti kau selalu istilahna sakit, bagenda ya, Bi. Digan pesta kan ini. Oh, ini kan. Pesta tena baci, ya. Digan pe baci, tapi sipikirken lebe. Uga sipatku, uga sipatndu ningku. Adi sipatndu enggo lah kualami dalam 2 minggu enda ningku. Tapi sipatku la kam teh uga sipatku ningku. Sidalani lebe bas sada dua tahun enda atau 2 tahun kemudian ni. Iya, memang. Nanti adi kecil enggo pula kam teh kau. Sipatku uga, baci kita pestakan nih. Iya. Aku jangan ini sebentar membantu saja. Mekin. Gimana ini? Nah, aku kok tangan. Aku enggo kam teh sipatku, baci kita sidalani nih. Aku la sabar, Bang, nina. Kam nge, ia la sabar. Ah, padahal kita sabar. Eh, kam nge. Bagenda lebe, turang senina, teman-teman paksana mabok. Bujur.